Naq ach'ej max ok yixal. Ay jun ach'ej max ok yixal. A jun ach'ej tu' man q'ajanoq chi chiwi ich, a pax smam ix ix tu' kaw wal chi'om ich heb'. Ay junel yet wal chuman k'u, yet kaw wal ow q'aq', max low heb' yet chuman. A wal slob'ej naq ach'ej tu' kaw wal tol petoj taji, tol kaq, kax tol ow yichil. A naq ach'ej tu' kaw wal chi k'ixwi naq, yujtol b'ab'el k'u tu' yapni ok naq yin ni'ejal. Xan k'am chi q'anjab'i, kaw wal chi k'ixwi. Max yipnej lo'on jun lojej tu', lanan wal lowi, kax max tit wal q'aq'al an ich tu' yin, kax max k'oli tit jolol stxam, k'amxa snachaj jo'on el stxam yuj k'ixwilal. Xan ayman max yi'tej sq'ab' yul stx'uyal wex, axa max yalon axka ti': Ay junel, ay wal jun no no' max wila', wal mimeqal sti', wal stoq'ay stxam, kaw wal jun stelne'. A yet lanan yalon jun ach'ej tu', kax chi yi'on el syechel, kax chi jo'on kan ek' yin stxam, kax chi b'et jo'on ok yin wex. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.